Pø̄ì we vpè mè nv̀mchvng rìé, dèyaq gvkàngpè mòngkà taq mvngūshìlv́m weí, mvshǿl kà vgō nø pø̀hvp nvngshì rà wa kà íe. Mati 6 tut 19 ciq 21 ciq, 19 tut 20 ciq kèní 22 ciq, Luka 12 tut 33 ciq kèní 34 ciq, Kolose 3 tut 1 ciq kèní 2 ciq vdòng taq vl we mvshǿl íe. Pø̀hvp nvngshì rà dang Vkàng Yesuí vsvng loksokrì kaq shvngøt yà ngà we mvshǿl íe. Rvgaq tø̀m pø̀shi pø̀mè shé gv̀msùng dvgá vpǿ we angpv̀npv̀n gvzà v̄le. Yarì pø̀shi pø̀mè shé gv̀msùngrì ènvngshìnøng wae, padø nvngshì gvlshìlv́m íe. Rvgaq mvdv̀mø nø béng vkóng vsúyaqrìí ngv̀ng dø chø̀m wàò nø, chø̀mrì taq rúng poqò, zvyǿn shvpán vrū mvzø̄ ngò nø, shérì gv̀msùngrì gà lò we, ná ngò we v̄le. Weyv́ng nø roqshú gø gà lòe, bv́ngkàrì gø ang dvtv̀ngtv̀ng kvlaqòe, zoqcì rìí gvzá shvla dø kvlaqòe. Vrá mvrìng rvgaq nø vdè chø̀m yv́ngø vsvng kagǿ gø mvyà ngò dø, bvttut mvsháò dø máò nø gà lò shøqmò we v̄le. Wedø vsvngrì nø vdè nøt shø̀m yv́ng nøt vlǿmshì nø, nøt tøp wa yv́ngø shøpshì we íe. Vrá tiq gǿgǿí nø tiq gǿ svng ru mò koyò nø vmyvt lushìlv́m taqø gà lò we v̄le. Yadø wàò dvgvp gv̀msùng tiqyá lvp taq vmyvt kadv́ngte tiqshvlái lushìlv́m kàru shvkse nvng gà lò nø shøpshì we v̄le. Yadø pø̀hvp nvngshì we nø ang dangdang angpv̀npv̀n vl we íe. Í we yadø pø̀hvprì nvngshì we taq kadv́ngte shvla dø nøt vlǿmshì nø shøqmò gà lò we ínìgø, vkǿrìí kǿv́m sháòe, vmv́ng sháòe, svmií vkat nø lúm sháòe, vrá mǿní gø shàmrilí gø v́m sháòe, gvyaq sháò we íe. Nøngmaqí sháìe. Wervt nøt tøp dø nøt shø̀m dø gvlshìlv́m rà nø màvl we svng yv́ng lúnshìe. Wervt Gvrayí Vkàng Yesuí kadø dvtú shvngøtne wa lòng shanshér mòngkà kèní yv̀nglv́m weí, Vkàng Yesuí shvngøt we nø mǿn shàmrilí á mò nø, vkǿí kǿv́m sháò we rvgaq tø̀mø, namaq vdè dvpvt pø̀hvp mègvlshìnøngni wae. Vkǿrìí gø mvkǿò yv́ng mǿní gø shàmrilí gø màá mò we, muqlàng taqlvp yv́ngø namaq vdè dvpvt pø̀hvp ègvlshìnøng pàwálv́m wani, namaq pø̀hvp kayv́ng vl nìnø ègvlshìnøng nìnø weyv́ng namaq nøt gø tuq we íe wae. Shagóng nøt kèní dèda mò dvgvp yadø Gvray kaq vlu zv̄ngshì we nø vdè yv́ng vl we pø̀ shé gv̀msùngrì nø èzíò, vlu èzá ngò we í rvt bé mv̄nshì we, vmv́ng mv̄nshì we íe. Pàwá vdè nàdá we gv̀msùngrì vlu èzá ngò kvt nø bé mv̄nshì màtv́ng rà we íe. Íni kadø í rvt muqlàng móngdàn yv́ng ègvlshìnøng wàe ma, dvdvm yvk dø vshv́me. Iwe kàshvbóng gwìn tiqchv̀ng taq tì èniò ètaò ke dv̀n zv̀ngøm kvt nø aq ràe, gv́ldv̀ng nø mùò. Èaq bǿò mèpvng rá tì tiqkvt mv̀ngmán tā nø zv́ng lúnshì we íe. Welòng padø Gvray nø pv́nshú mv́nshú ìshøt angkàng dvmø̀ Gvray í nø zíshú pè shvmána shú pè íe. Wervt Gvrayí zi we shvmána we pø̀ shipø̀ mèrì nø Gvray kaq nøt lø̀m dø shvrúng we nøt kèní tiqcé wál zí rà we, vdè nøt kèní dèduò nø vlu zv́ng rà we, vrá vdèí èlú nò we dvpø̀rì kèní dvshà we vsvng rìí memà metvng rìí dvrvt dvrò rì svng dvsházā rà we, Gvray bv̀nlì vbv̀nlì wàò yv́ng lv́ng rà we, yadø vní nøt mànøtshaq vlu zv̄ngshì we yarì nø, Gvrayí shvmána shú pèí nà vdè nøt svng yà ngòe. Døngman shànshér we nøt kèní èzíò, èlu èzá ngò lòng nø muqlàng móngdàn taqlap yv́ngø èshøpshì ègv̄lshì we íe wae. Kàngpè Yesu yv́ng vdá mvgàm ré í we gùchàngré tiq pè dì ráì wae. Àng svng a lò we nø, nà kø̀m gøm kø̀m zøp mèyǿ nìnø, nà nàdá rì ènā mò nø, dvshà vsvng rì kaq èzíò. Wekvt muqlàng móngdàn yv́ngø nà zaqshøp èv́là dàe. Wedá ngí ngà mèpvng ècv̀n ra vl bǿà. Kà yakà táò weó, gùchàngré svté mvgàm pè nø loá mì wae. Wekvt Yesuí mvgàm tiq gǿ muqlàng móngdàn gònglv́m rvt vtv́ngshaq rvzaqe wae. Mvgàm tiq gǿ Gvray móngdàn svng gònglv́m lòng nø, goláù tiq go, sòngmè shvni hwáng taq léshìlv́m lòng mvdv̀mté rvzaqe a lòe. Yadø vlu zvngshì we, vwál zvngshì we, mvzí dvyø̀ v́mlv́m aqlv́m rì, Gvray kaq vlu zíò we nø, Gvrayí yarì á mòe ma, angpø̀ pvga wulaq washì we íe ma, wedø nø bvttut mø̀í, shvla we bv̀nlì wá shú pè, Gvray nø, nøngmaq svng ang vdòng taq, shvla we bv̀nlì, Gvray bv̀nlì rì taq, wá dvzv́r mvyǿe. Nøngmaq shvngø̀mré vdòngø, rà yv́ngø, dvbùshv̀ngkà dvshv̄nglv́m yv́ngø, vsvng rì dvhø̀ vdóngø, Gvray bv̀nlì wàì yv́ngø, lv́nglv́m zø̀mlv́m rvt í we íe. Yadø Gvray bv̀nlì, shvla we bv̀nlì taq, lá ngì zø̀ mì lòng, vlu zv́ng dvzaqshàì, shvrú ngì lòng nø, muqlàng taqlap taq pø̀hvp nvngshì we íe wae. Yalòng vchvk we nø, shanshér we nøt kèní døngman dø shvrúnglv́m lòng íe. Kàngpè Yesuí ang móngdàn nvng ang døngman lòng svng vzv̀ng èlánøng, wekvt namaq èrànøng rì shvngbe ngàí rvmā daqìe, shvmaqnà daqìe wa nø, Mati 6 tut 33 ciq yv́ngø shèngø tnì we íe. Wervt rvgaq tø̀mø cúnshàì dvgvp nøngmaq nø vnvp dø, shanshér dø, Gvray mv́rdv̀ng taq pø̀hvp nvngshì rà we íe wa lòng yà ngì we íe, pàmvrá.